Mocak ni peicawananak nirinan nte semaine culturelle e takok. Nosimak ni pe matcirawok. Nta kotc nosimak. Ni pe nta kiskinohamowawok tan kekwan e aitotcikaterik. Names e ocihakiniwitc, pirewok, kaskina kekocic irowe nte. Ni wawitamowawok e aitotakik kitci kineritakik kitci sakihak kit irisiwinino, aka nte kitci ki wanitatcik. Kirika tca e pakwecikaniketcik. Ni pakwecikanikehawok aci ka apicicitcik, terek nte kitci kwetcitatcik. Aka kitci waniketcik, aka kitci wanitatcik, kitci takok kit arimwewinino, kirika tca nihe kit irisiwinino. E witc kicteritaman. Nihe ka icinikatcikatek semaine culturelle. Mocak nte ni pe icirananak awacak. Nihe ni kirika aka kitci waniketcik e pasinowaniwok. Kirika tca namesa e akwapasowakiniwitc ni kiskinohamowatikonak irowe. Mekwatc ki apa tca kotc e one to, aci terek ki tca man nac ni ki pana tca paho asati. Epi kotc kitci cicinta. Anko ro ni ko kirika nte ka ki kiskinohamowik. Nani kotci so ta ke ka ici kemisi. Osi ni ponok ki kiskinohamowati namesa e akwapasowinitci. Kecta kitci kire he panoka kit konikot nta comison. Semaine culturelle, ohwe nte ke mitcikokik, anko ni koroen, ekota ni koroen ta kamitciki, kekwan aitotaskehakiniwitcik awacak. Nta mireriten tca nihe mantcic kitci kinowa pe ki pisikatek. Kitci ki notakiniwok nte. Aci nte nicw kana nirikik. Printemps nta takon nte acitc ko mina nte orina kon nte ta poi ki weckin totcikaniwon. Terek nte kitci ki nicw itakiniwok. Cikewin. Kitci icakaniwok nte e nipik, e mekwa nipik nte. Nikon nihe irika kamtatman. Kamtcikon nte ki pecinanikon kamtcik orekihe ka te ki parkasimon. Ekota nta oniten nihe ni projet nte. E icinikateki nte mictikwa, mictikwa e apatak. Kaskina nihe nte. Ni kwesima io kon nta kiskinohamatokamikw tan e icinikatcikateki. Mi kiskeritamok kitci ki apatak. Cipaskikanate kaskina nihe irowe nte ka apateniki. Kirika tca nte e nta manaskananiwok. Ni witamowatikon octam te ka itotak ki panahak. Ka pikitinak nosinan kon nte awacak. Pekorkanan. Ni matcirati kon nte acitc nosimak e nta manaskinikik. Aci kon nte e wi icinaniwok nte tcikipik kaskina nihe irowe nte ni ki kiskinohamowatik. Ona tca nama peicawok. Osam nihe ka takok potcinact tecikan, metowan, kaskina nihe ka pe takok, kirika takok nimiski ickoteiapi. Ekota nta ka itaw. Sakeskipitcikowok awacak. Tacike mirerimok nihe notcimik awacak e pe taciketcik. Te kon nte ka acitc kon nte ni pe icirati, ote man, ote nte notcimik. Ote kon nte ni pe icirati acitc ni groupe. Ote kitci tca ni ki kora senke nan matciriak, kora senke nan writriak, notcimik icawok. Sote rak nte pom te kwe, nte ko tikin kon nte Marie nte kwe icinakoniban, manac ropirinipan. Kitci ki nte pe matcirikik irowe. Tapiskotc ni taci nte notcimik awacak kirika nte kiskinohamatokamikok. Mi nte korec ta miro, miro atisitcik, miro apatamok kekocic irowe nte kiniwitcik. Kit iteritenanaw ne kata kiniwok awacak. Mi nte pam toner makiniwok kitci icirakiniwitcik notcimik. Kitci nto wapatarakiniwitcik tan ka ici, tan e ici matisitc Nehirowisiw. Ni mitatomowawok tca ko akwa nte matcirakiniwitcik notcimik. Wirawaw tokw acitc e kinonsoietcik. Matcirakiniwok onitcaniciwaw acitc wirawaw nte onikihikwa. Tipirawe nte onikihikok. Kaie wirawaw nta iti onitasok. E sakitaian e ntotaman atisokana, tipatcimowina. Ni miroten e petaman. Ni mireriten e petowak ni mocom.